Shalom. Salam sejahtera ma hubanta haganupan. Buha hita lahouanta marhitei na parlobei manjalo hata ni Tuhan, dear martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, urupi Ham ma hanami ibagas na manjalohon hata-Mu marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. 1 Petrus 5 ayat 6, sonon ma hata ni Tuhan na ondos hubanta ibagas sogod ni ari on. Halani ai patoruh nasiam ma diri nasiam hu toruh ni tangan ni Naibata na gogoh in, ase ipagijang nasiam bani panorangni. Bapa inang, bani sada ianan marbual ma angsa pakon katak, halani sidea on sihol pindah hu pemukiman na legan, halani pemukiman ni sidea na panorang ai akan mengalami musim dingin. Jadi sidea mencari pemukiman yang lebih hangat atau apa, na sihol mengalami cuaca na panas tene atau lebih hangat daripada pemukiman ni sidea na parlobei. Jadi nini katak on ma, au pe sihol do riap pakon nasiam pindah, riap das holi hujai. Tapi angsa mangkatahon, naha carani, anggo hanami boi ma habang, anggo ham naha, ai ma da, ai ma na hupikir-pikiri ai. Setelah berpikir-pikir sidea marbual, nini katak on ma, adong do ideku. Tapi anggo ra nasiam mangurupi au. Naha gatni, nini angsa on. Buat hita sada hayu, dua ma nasiam holi manjolom ai. Sada hun ujung sada nari, hun ujung na sada nari, dob ai au holi huharat ma hayu ai na i tonga-tongani. Boan nasiam ma au habang. O dear ma ai, nini angsa on tene. Boi ma ai. Dob jumpah panorang na dob itotapkon sidea, itadingkon sidea ma ianan on pindah hu ianan na baru, ibahen sidea ma dengan cara na domma ibualhon sidea bani panorang ai tene. Nah, ketika akan melewati beberapa kampung menuju ianan na ituju ni sidea on, takjub ma halak na legan mangidah na binahen ni sidea itu. Wah, mantap nasa nasiam. Boi ibahen nasiam hal na sonin, ise mangajari nasiam, ase boi riap habang katak in pakon nasiam angsa. Nai ma nini halak na legan mangidah na masa on tene, mantap naman nasiam angsa, boi boan nasiam habang katak in, nini na legan nasiam, ise do mangajari nasiam, jago naman nasiam. Manangar on, timbul ma rasa congkak, timbul ma rasa bangga, dan timbul ma tinggi hati ibagas uhur ni katak on. Seketika dia membuka mulutnya dan mengatakan, au do mangajari sidea, ideku do on, nini. Ketika mengatakan begitu, madabuh ma katak on, kemudian mati. Bapa inang, jelas itu hanya sekedar dongeng, tapi maknani sangat dalam hubanta tene. Betapa berbahayanya sifat congkak, betapa berbahayanya sikap tinggi hati, betapa berbahayanya sifat membangga-banggakan diri, mambahen madabuh dan membahayakan diri sendiri. Bapa inang, usih sonai do homa pargoluhanta jolma on. Tuhan sangat tahu betapa berbahayanya bagi manusia ketika dia lupa diri dengan cara merendahkan orang lain untuk meninggikan dirinya sendiri. Betapa berbahayanya ketika manusia itu lupa diri, meninggikan dirinya, membangga-banggakan dirinya dengan cara melupakan Tuhannya. Halani ai do Tuhan pasingatkon, paingatkon hubani jolma marhitehon ni 1 Petrus 5 ayat 6, ase totap patoruh diri. Aha pe cita-cita, sura-sura ni uhur ni jolma, asal ma na positif, dear do ai i lobei-lobei ni Tuhan in. Tapi jolma in maningon sadar bahwa ibagas na sihol mencapai sura-sura, impian, cita-cita yang sudah ada ibagas uhur pakon pikiran ni jolma in, maningon totap do ibagas toruh ni uhur. Boi do semakin gijang pangkatmu, tapi caramu mandapotkon ai pakon anggo domma dapotmu ai, tetap ibagas rendah hati. Boi do semakin jenges pangidangionmu, boi do semakin jenges rupamu, boi do semakin dear haganupan karirmu pakon aha pe na isurahon hita jolma on, boi do ai semakin songon na iharosuhkon hita. Tapi ibagas na sihol mandapotkon ai, janah anggo domma dapot hita ai, ingat hita ma maningon maruhur na toruh. Lang adong istilah meninggikan diri dengan cara merendahkan orang lain. Bapa inang hita haganupan, secara naluriah memang hita jolma on ingin sekali dipuji. Anggo lang ra halak mamuji na legan, au sandiri mamuji au. Secara naluriah hita jolma on memang ingin sekali diprioritaskan. Lang marosuh hita on parpudi-pudi. Secara naluriah memang hita on ingin sekali dihargai. Orang menghormati kita. Tidak mau direndahkan, tidak mau disepelekan. Halani ai cenderung meninggikan diri dan sulit untuk merendahkan hati. Apalagi di zaman yang serba sulit ini. Age pe dalam hal lain, di zaman yang serba mudah ini, sekaligus di zaman yang serba sulit ini, sangat sukar sekali menemukan orang yang rendah hati. Halak Kristen atau tidak. Orang-orang yang mengatakan atau na isobut sebagai hamba Tuhan juga, sangat sulit kita menemukan orang-orang yang rendah hati. Halani bapa inang, buenan ma sonari on halak berpikir bahwa kerendahan hati itu identik dengan kelemahan, turun pamor, turun gengsi, tidak respek orang lain, tidak dihargai, tidak dihormati oleh orang lain. Halani ai berupaya do hita memperbesar-besar diri kita. Bahkan bapa inang, dengan cara merendahkan orang lain. Songon istilah na isobut ai, naik dengan cara mencuri tangga orang lain. Bapa inang, hita haganupan, sasintongni kerendahan hati itu adalah sifat bijak na adong ibagas diri ni sasahalak na boi memposisikan dirini sama dengan orang lain. Jadi anggo rendah hati isobut bukan merasa dirinya bodoh, bukan merasa dirinya tidak mampu, lang. Tapi memposisikan dirinya tidak lebih tinggi dari orang lain, sama dengan orang lain, tidak merasa lebih pintar, tidak merasa lebih baik, tidak merasa lebih ahli, tidak merasa lebih hebat, tapi boi memposisikan diri sama dengan orang lain. Lang jagonan ia hape dari segala bidang, humbani halak na legan, janah boi hormat, mangkargahon, respek hubani halak na legan dengan tulus. On ma na isobut merendahkan hati, patoruhkon uhur. Sedo merasa bahwa dia bukan apa-apanya, lang, tapi dia memposisikan dirinya sama dengan orang lain. Anggo isuruh ham, au lang huarusi. Anggo itodoh ham, au lang mampu, lang. Tapi ham memposisikan dirimu tidak lebih dari halak na legan, sama dengan orang lain, sehingga ham boi memandang orang lain itu dengan tulus, tidak menyepelekan, dan juga ham tidak terlalu minder, rendah diri, tidak percaya diri i tongah-tongah ni parguluan. Bapa inang, sayangnya tidak semua orang menyadari bahwa dia sedang meninggikan diri. Halani penyakit meninggikan diri on seolah-olah tidak tampak, tapi luar biasa dampak ni tene. Tidak bergejala, tapi sangat mematikan. Halani ai bapa inang, ase boi hita menyadari na sonaha do hita, perlu do hita merenungkan diri i lobei-lobei ni Tuhan in, ase Tuhan in patugahkon siapa diri kita ini sebenarnya marhitei kuasa ni Tonduy Na Pansing in. Atap pe hita on sudah orang yang sombong, atau kita sudah mencapai level kerendahan hati lain. Jadi maningon do hita iajari oleh kuasa ni Tonduy Na Pansing in, mambotoh ise dirita i lobei-lobei ni Tuhan in. Ase marhitehon ni ai iajari hita bagaimana untuk mengubah diri kita, porini na domma gijang ai uhurta, iajari hita bagaimana untuk merendahkan hati. Porini domma marlajar hita ibagas kerendahan hati, totap hita ibagas situasi na bertahan marhitei kuasa ni Tonduy Na Pansing ai. Halani lang na urah untuk merendahkan hati. Halani songon na isobut na mintor nokkan ai akan mungkin dianggap oleh dunia ini lemah, mungkin dianggap oleh dunia ini bodoh. Tapi nini hata ni Tuhan, halak na ra patoruhkon dirini, patoruhkon uhurni, ipagijang do bani panorangni. Jadi kesetiaanta untuk tetap patoruhkon uhurta akan mendapatkan upah humbani Tuhan Naibata. Aima dia akan meninggikan kita. Anggo hita do meninggikan dirita, maka kita akan celaka. Anggo ituntut hita do halak na legan laho pagijang-gijang dirita untuk meninggikan kita, untuk menghargai kita, untuk respek kepada kita, maka kita akan celaka. Tapi anggo ihorjahon hita horja na patoruhkon diri ai, kita akan menerima upah humbani Tuhan Naibata. Ipagijang do hita, ipagijang bani panorangni dengan cara ni Naibata yang tidak mencelakakan kita. Ipargogohi ma hita mangkorjahon hata ni ai. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma hanami laho mangkorjahon hata-Mu na domu hubani na iharosuhkon Ham ibagas toruh ni uhurnami. Amen.